11 बजण ने होगे, रोटियां को बेरा ए कोनी देंदी। बैठे रहो बड़ा भूखे पेट। टेम पर रोटी दे, दवाई पाणी ले ल्यूं। आप आपका पेट भरे हैं। अर चल पड़े, क्यां ने चिंता करण दे। तेरा तो कोई घर में काम भी कोनी, नहीं क्या मर रहे, बेरा ए कोनी। देखना पड़ेगा जाके ने, क्या करण लाग रहे से, क्या करण लाग रहे से। हैं? न्यू के पार पड़ेगी टेम की टेम। के कर रखा है यो? क्या हो गया? इतना नून झोक्या करे इसमें? घणा नमक है। तेरा भी मेरे हाथ ला सारी हाण गाम में पड़ा रह है जी। तन्ने के बेरा मेरा गाम में जी पड़ा रहा है, वैसे भी गाम गए कई दिन हो गए। गाम तो घुमा ल्या, टूक तो ढंग तो खुआ दिया कर। अच्छा, नू बता, कब चलेगा? तू कहे इसी ते जाणा पड़ेगा, तेरी माननी पड़ेगी हमने तो। बाबू ने कह दे, मेरी आसंग कोनी। सुरेंद्र। हाँ बाबू। भाई, देखिए टेम रे, रोटी टुक्का किमे बनाया कि नहीं भाई? रोटी टुक्का बाबू, उसकी तो आसंग कोनी। अर मैं जाऊँ ड्यूटी। राकेश के बन जांगे, राकेश कानी खा आओ। भाई, टेम पर रोटी दे दिया कर, दवाई पाणी लेणी पड़े मन्ने। आसंग कोनी, कहंदा हो तो ले मैं बना दूं बाबू। फिर भाई, वा दिखाणी थी, किते मेडिकल में ले गया होंदा। छुट्टी छाट्टी कोनी, एक दो दिन में छुट्टी लेके और इसने दिखा के ले आवांगे। न्यू तो काम कोन चाले भाई, एक दो दिन तो घणी लंबाई बीमारी हो जाएगी फिर। ना, दिखा के ले आवांगे। गांव आला डॉक्टर ने बुला लिए भाई। गांव वाले झोला छाप सही में कोनी। भाई, कोई ना, अपना टीका पाणी किमे करवाणा पड़ेगा तन्ने तो। ठीक। बीमार, चार पांच दिन काढेगी, दूणी बीमार होगी। दिखा के ठीक से भाई, मैं न्यूने जाके आऊं, ले न्यूने पाछे। राकेश कानी बन जांगे, खा। चल देखां भाई न्यूने भी। ठीक। ठीक से। ना हो गया। उनका के, किमे लागदा कोनी म्हारे के सिम रहा है। सही कहा बात तो तू। बिना काम का खसमाना रह जाए सारी हाण। और नहीं तो क्या। किमे छोरा कानी भी ध्यान दे लिया करो, बिगड़ ज्यागा यो। मैं के कहूँ, तू ही बिगाड़े इसने तो। मैं के बिगाड़ू हूँ? देख इसको। पढ़ाई में तो इसका ध्यान कोनी, सारा दिन गलियां में हांडे से। अर किमे थोड़ा बहुत टाइम बचे उसमें तू सुवा ले यार है। तो न्यू के, मैं इसने वा ए बात से, माँ सूं तो छाती के तो लगा के रखूंगी। ठीक लगा रहे हैं, बाप तो बनाएगा हमारा यो। पढ़ लिया कर ठीक से, ना तेरा बाप मन्ने ऊँ भी सुनावे से, अर फेर तेरा उलाना देगा, अक तन्ने छोरा बिगाड़ दिया। चल मानने लगा तेरी यो। मानेगा ना बेटा, मेरी तो माननी पड़ेगी इसने, मेरा बेटा नहीं है। राकेश। के कह्या बाबू? हाँ बाबू। अरे भाई, क्या ही बदलान में बड़े रहो जानी भी। भाई किमे रोटी टुकड़ा करो कि थोड़े। रोटी? और के? उड़े कोन खाई के? भाई उड़े टाबर बीमार हो रहे बतावे है। अच्छा। ठीक है बाबू, ले आऊँ मैं। की जा है? बाबू रोटी कह है, रोटी घाल दे। जितना है उड़े रोटी खाया होगा। तो फिर रोटी से घाल दे, बनाई कोनी होंगी उड़े। फेर मन्ने ठेका ले राख्या है के? बाबू, जद 10 रुपया मांगे ना बालक, तो तेरे गोज में 10 रुपया ना पावे, अर सारी पिलसन तू उनका हाथ में धर दे है, अर रोटी खावे तू म्हारे धोरे। इतनी दो रोटी भी भार्या होगी के उनने? उनने क्या खा ले जागी? भाई, आज वो बीमार हो रही है, दो रोटी थम घाल दो। दे दो मम्मी जी दो रोटी ने। तू चुप रह, बीच में ना बोल्या कर बड्यां के। थोड़ा आराम तो बोल्या कर। आराम तो बोलूंगी ना, तो सारे सर पे नाचेंगे। बोल लिया आराम से। के कह्या है? ठीक कहूँ हूँ। के हो गया रे, क्यूकर सर पे चढ़ रहे हो? अच्छा, सर पे भी हम ए चढ़ रहे हाँ। भाई, रोटी क्यों कोन दे सकते भाई, तम बूढ़ले ने? भाई, आज या बीमार थी, आसंग कोन थी इसकी। तो तीसरे दिन इसने बाजार में ले जाए जी, तो इसकी आसंग ठीक हो जाए है। तो भाई, ताम क्यों जलो हो यार, बाजार में लेके जाऊं तो मेरे पीसा ते लेके जाऊं इसने। बेरा से कुण से रपियां ते ले जा है, घणा मत बोल। वे पिलसन के रुपये तू ही उड़ावे से। हाँ, दवाई तो तू दुवा के आंदी होगी इसने। मेरी पेंशन दिखे है ना, तो एक काम करियो, तुम ले लो पेंशन, ठीक है, हाँ, और खर्चा ठा लो इनका। और इस बुड्ढे ने तू ही रख लिए। ओ भाई। हाँ बाबू। मेरी रोटी आली देखी जाए, तू इन्हें चुप करा दे। ये तो भाई, सही कोन कर सकता भाई, तू भाई, चुप, चुप कर भाई। तू भाभी ने चुप कर ले, या तो चुप से। चुप है यार, तू यकीन बोला है। गुलाम थे तो कोनी माने। तर तर जबान चलाना आवे। ठीक से कहूँ हूँ, चुप हो जा इब। जद या देखा ने सर पर नाचण लाग रही ना, शर्म कोनी आंदी? मन्ने के कर दिया तेरा, नू बता। जे एक थप्पड़ मार दिया ना, तो आधा खराब जागा। सांस तो ले ना रही, बोले इतनी। तो तुम कोन बोलण लाग रहे? मैं तेरे ते बड्डी सूं, पधार दूंगी एक थप्पड़ में। पधार दूंगी, बस बकवास आवे करनी। ना, तू तो सुथरी बोले है ना, मैं तो बकवास करूँ। एक काम करी, इस बुड्ढे ने तू रख ले, हमने कोन चाहिए पेंशन, ठीक है? अरे। बड़ा बुड्ढा बुड्ढा ना करे, पेंशन ले, रोटी तो देनी पड़ेगी। मेरे पे कोन दी जा रोटी। अरे रुक जाओ। तम मेरी रोटियां पे क्यों लाग रहे सो? मन्ने भगवान देगा। एक दिन सांस चाहिए तो टूका भी देगा। किते ना किते टूक मिलेगा। तम भी कट कट के क्यों मरो सो आपस में? तो बाबू, फर्ज तो इनका से है। अरे तो फर्ज तो थारी बीमारी देख्या कर यार, बीमार थी आज या, तो उनके एक दिन में के फांसी आवे थी भाई थारे। रोटी वाली तो कोई बात, बनाई खुआ दूंगा बाबू ने बस। रोटी आली तो कोई बात ही कोनी। और रोटियां पे तो लाठा बाजा है यो। रै तैं तो डूब दे, तो बिगड़ने कोनी हो रही हो। हैं? ठीक है, जब तो राजी हो के बाबू? ठीक सै भाई, ले। ठीक सै, ना लड़ाई ना करो, मैं हाथ जोड़ूं हूँ। मैं चल्या जाऊंगा किते, मैं अपनी रोटी आप टोह ल्यूंगा। चाल, अपने क्यूं रहना? अरे, रामायण बणा छोड़ राखी है। चल फिर, यहाँ शर्म ना आवे इन्हें। चल, तन्ने भी घणाए ऊतम ठा राख्या है। तू वहाँ तो लड़ के बैठ जा है। न्यू सींग फंसाया करे रोटियां खातर किते? कड़े सींग मैं फंसाऊं थी, वे फंसावें थे, दोनों के दोनों आके मेरे सर पर चढ़ गए अर तू रह गया बोळा। बोळा के, मेरे सींग मारे है? वो बोळा रह गया। मरवा ले सींग भी, फिर हो जाएगी तेरी तसल्ली। तसल्ली। सर पर चढ़ा राखे तन्ने सारे, अर मेरा खून पी लिया कर। उस बूढ़े पै के बीती होगी? के बीती होगी? पिलसण दे जब कोनी बीता उस पै, 10 रुपये मांग ले बाळक जब कोनी बीता उस पै। अरे, खड़े बड़ जा, और चल। सुणे, के बीच में बोला था, आगे तै बोल ग्या तो जीभ काट दूंगी। चल्या जा उरे ते। ना, ठीक बात ना कहा करो इनने। हाँ, बोल। के बोलूं, और बुलवा ले, किमे कसर रह रही है तो। मैं न्यू पूछूं, अक पिलसण तो ले लेंगे वे, बूढ़ा चुपड़ा के। अर इसने भेज दे म्हारे धोरे, तेरे तन्ने दीखती कोनी के या? आंख फूट रही सै के तेरी? तू रह गया कती बोळा, अर सब किमे वे ले लेंगे, अर फिर तू देखे जाइए। आपणे बाळक कोनी के? उनके किमे लागे सै, लागे म्हारे बाळक, किमे कोन लागता वो बुड्ढा? बात तो ठीक है। फिर? मैं करूँ सुंदर तै बात जाके। कर ले, समझा दिए उसने, घणा बोला था आज वो। हाँ हाँ, तो मैं करण लाग रया बात। तू भी थोड़े उफाणे लिया कर। फिर मैं बड्डी सूं, उनने शर्म राखी इतनी? बड्डां की तू भी तो मानती होगी, दिखण लाग री हमने। क्यों? हाँ, ठीक सै, ठीक सै, मैं करूँ बात जाके। जा कर ले। हाँ, करूँ समाधान किमे। देख्या, क्यूकर जाड़ जुड़ी है इनकी पेंशन के ऊपर। अरे, मन्ने बेरा है इनका यार। के बेरा है तन्ने? मैं तन्ने पहले दिन कही थी कि के धरया है इसकी पेंशन में, न्यूए आफत मोल लेवे है। गाल लाई, किमे सल्ला गाल लाई। गाल दिया, सारा हाण काम करती रहूं, इस बुड्ढे ने देखूं, कदे झाड़ू, कदे पोचा, के के करूं मैं, मेरे पा कोनी होवे। झाड़ू, पोचा, बर्तन, रोटी, आधी हाण तो यार मैं करके दूंगा। इन बातां ने छोड़ और जाके उस बुड्ढे का समाधान कर दे। म्हारा ही किमे कोन लागदा, उनका भी लागे है। ठीक कहे तू, मैं उस लाट साहब तै करूँ बात, देखी जाएगी। जा कर। सुंदर है? हाँ भाई, तेरे तो रहा था मैं तो। अरे, मन्ने तेरे तै बात करनी थी। मन्ने तेरे तै बात करनी थी भाई, जरूरी। चला चल, जा। आड़े बैठ के करां। आ जा, आ जा, आ जा। हाँ, बोल। भाई, बात सुन ले राकेश, यो बुढ़ला म्हारे तै बर्दाश्त कोनी है। पिलसण भी थमे राखो भाई। अच्छा। और थारे कानी राखो, म्हारे बसकी कोनी है। तन्ने तो वा कर दी भाई, माल खा बांदरी अर डंडे खा रीछ। तो तू खा के देख ले बूढ़े। ईब के खा ले बुढ़ापा में। इसकी सारी गू खोरी हम करां इब। हम भी करण लाग रहे थे भाई। ना भाई, मेरी घरआळी कोनी चीज ना। तो भाई, किमे ना किमे समाधान करना पड़ेगा राकेश, काम कोन चाले। एक काम कर ले। के, बता? 15 दिन तू रख ले अर 15 दिन मैं रख लूंगा। 15 दिन तू रखेगा अर 15 दिन मैं, हैं? बात तो तेरी ठीक सै, पर एक बार तेरी बन्नो तै ही पूछ ले भाई। मेरी तो पूछ लूंगा, तू भी पूछ ले भाभी तै, कदे वा कूदे चारूं पाई। दोनों ने बुला ले। एक बार सुणे है के? डिम्पल। एक बार आइए। बात तो ठीक सै, ये मानेंगी तो। ठीक हो? ठीक सै भाई। हमने दोनों ने एक फैसला करया है। के फैसला करया? इस बुड्ढे ने 15 दिन आपां राखां अर 15 दिन ये राखें। पड़ जाएगी न्यू पार? मेरे हिसाब तै तो न्यूए पड़ेगी। एक बात और बताऊं, ठंडे दिमाग ते थम भी सुनो भाई। अगर आपां इसने बुड्ढे ने घर तै काढ दें, हाँ, मान ले यो भी नी राखे अर आपां भी नी राखां, तो गाम में बेइज्जती हो जाएगी अपनी। घर की बात सै, घर की घर में रह जाएगी। 15 दिन इन कानी और 15 दिन अपने कानी। या तो ठीक सै। हाँ। फिर पिलसण का क्यूकर होगा? हाँ यार, यो मोटा रफड़ा है भाई, पेंशन वाला और है भाई। पिलसण भाई, 15 दिन पहला तू रखे तो एक महीने की तू ले लिए, अगले महीने की मैं ले लूँगा। ठीक सै? ठीक सै, ठीक सै। न्यू बता, इसने पहला कौण रखेगा? पहला तैंए रख ले भाई। ये तो अच्छी करें हैं, आपां ने ही रखना पड़ेगा, रख लेंगे आपां। ठीक सै, तो 15 दिन आपां राख ल्यां पहले, हाँ? हाँ। और 15 दिन भाई। कोई बात कोनी, 15 दिन। एक बार पूछ ले भाई। ठीक सै ही है। चलो ठीक सै भाई, इब रोटी राटी घाल दी बाबू की। ठीक सै, घाल। ठीक सै। ठीक सै। हाँ, तो कर लो काम। चल। कम परिवर्तन जादूगर। बिट्टू। हाँ। बेटा, जा तेरे दादा ने बुला ल्या, रोटी खा लेगा। दादा खाओ रोटी। हाँ, उरे ही खागा। जा, बुला ले। मैं भी खाऊंगा दादा गेल रोटी। हाँ, जा बुला ल्या। मम्मी, बुला लिया दादा ने। तेरे बाबू बोल रहे हैं। घर नहीं है मेरे पापा। आया कोनी के बाहर, ना देख्या कोनी। लो भाई। क्यों भाई, थोड़ी करी ये? ना, कौन करै? चोखा। ये दिन रात की। मैं रोटी ल्याऊं। आ जा। ले बाबू, रोटी खा ले। अच्छा भाई, ना होगी, ये क्या सुलह करी? हाँ बाबू। मामे क्यों ना गए, छोटे ना है। सुलह हो नहीं जाऊँ, हैं? हाँ, जाऊँ। भाई, देखियो, बैर कदी लड़े ये रो। ना बाबू, चिंता ना करो, रोटी खा लो। चल, ले भाई। खा ले दादा। खा, खा ले। पहला तू खा दादा। खा। शाबाश। ले दादा। राकेश। हाँ बेटा, के बात, आज रोटी राटी कोनी बणाई सै के? और मैं तो बताना ही भूल गया था। के बताना भूल गया भाई? रोटी आज सुंदर कानी है। सुंदर कानी है? हाँ। यो कहना के तो लग रहा है वो। पता तो मन्ने बेरा कोनी, बाकी रोटी आज उस कानी है। के प्रोग्राम सै भाई? प्रोग्राम वो आप बता देगा। चलो। हाँ, ठीक सै। ले, ठीक सै ले। ठीक सै। के चक्कर है भाई। देखांगे ले, रोटी मांगां जब देखां। कदी किम्मे का, कदी किम्मे का। चक्कर ही समझ में नहीं आ रहा। किमे प्रोग्राम भी कोनी दिखता। राकेश न्यू कहता रोटी आज सुरेंद्र कानी है। कुछ दिखता भी कोनी। सुरेंद्र ए? आया बाबू। ले बाबू, रोटी खा। रोटी तो ठीक है भाई, मेरे एक बात समझ में नहीं आई। के? राकेश न्यू कहता सुंदर कानी रोटी सै, के प्रोग्राम है भाई? प्रोग्राम क्या होता बाबू, तू आम खा ना, पेड़ क्यों गिनै है, रोटी खा अपना आराम से। कोई दिक्कत हो तो बता, रोटियां में कोई दिक्कत हो तो। मैं रोटियां में दिक्कत कदे, मैं तेरी माँ का काढी नहीं। बस तो अपना रोटी खा, बात अपना सुना, मौज कर। भाई, चलो ठीक सै। सुनै है के जिया? हाँ? बाबू ने रोटी और दे दिए, लासी लूसी मांगे त दे दिए, मैं जाऊँ बाड़े ने। ठीक। तावळा आइए भाई। अच्छा बाबू। सुंदरे, ओ सुंदरे। हाँ बाबू। भाई, रोटी राटी खुआ लो भाई। बाबू, म्हारे तो 30 तारीख तक थे, काल 30 तारीख हो ली, आज जेठ जी कानी है रोटी आपकी। 30 तारीख की थी, जेठ कानी रोटी। भाई, ये चक्कर है, कोई दिन रोटी वो दे सै, कोई दिन वो रोटी दे सै। भाई, समझ में नहीं आया। बिट्टू, बिट्टू रे, ओ बिट्टू ए। के कहो थे बाबू? भाई, रोटी राटी खुआ लो। रोटी? और के? फिर आज तो उड़े खाओ रोटी। उड़े खाऊं रे? भाई, वो तो न्यू बोले 30 तारीख हो ली, आज म्हारे रोटी कोनी, उन्ने सै। फिर बाबू, 1 तारीख ना आणा था। 1 तारीख ना आणा था? हाँ, 1 ना आणा है आपने म्हारे तो। जाओ उनके, जाओ। इनके 1 ना आओ, उनके 30 ने ना खाओ। चक्कर के सै, चक्कर समझ में नहीं आया भाई। भाई, किमिन किमिन दिमाग में घूमता ही कोनी यार। के करना चाहिए? चलो भाई, एक दिन का उपवास देखांगे ना, एक दिन अपने पेट भराऊं, और कैसे भरांगे भाई। ये भाई, अच्छे दिन दिखाए भगवान ने, ये दिन देखने भी नसीब होगे। रोटी दे वो, कदे और रोटी दे। औखी होगी भाई जिंदगी। ए निर्दयी, ये बिरान माटी ना करे, कम से कम ठा ले। संग वाले सुथरी ढाल, इसे इसे दिन तो ना दिखाओ, तेरे आगे हाथ जोड़ूं। हे भगवान, घर तो ही बाहर रहना पड़ेगा। किसी मुसीबत में, पेट भी भूखा मरो। हैं भाई, काटो रात बिस्कुट खाता। भगवान, अरे किसे करम लिखवा के ल्याया था तू? बेरा नी सारे के दुख मेरे लिख रखे थे। हैं, ये बात। अरे। जी नै रास्सा हो ग्या यार, किमे तो फसल ना ये डांगर नी छोड़ैं, रहंदी खुंदी नै ये पड़ोसी चोर हैं, ये नी छोड़ैं। के समाधान काढां इनका भी? के रै? रोण की आवाज आई। ये भी कोई निकाल जाए कलम के तो। बाबू। हाँ, हाँ भाई। बुढ़ापा में क्यों चाळे कर रहया है? के चाळे करूं था भाई? देखिए, बिस्कुट बांध ना रहे तने, रुआ भी बटर बाइट के हैं। भाई, करम करवा मैं। करम करवाए ताऊ। और के? न्यू क्यों करे। भाई, के बताऊं संदीप। ना ताऊ, बात बता मन्ने सारी। अरे, के बात बताऊं संदीप, किमें कोनी भाई। चल, तुम अपने घरां जाओ। एक बात बता ताऊ, तेरा बेटा तै भी लुका के राखेगा? के बात बताऊं, 15 दिन रोटी वो दे दे थे, 15 दिन वो रोटी दे दे थे, उन्होंने कर ली भाई, दिन गिन लिए। महीना 31 का आ गया भाई, इब यो एक दिन मैं क्यूकर काटूं? तो उनका सर पे बोझ हो गया ताऊ। भाई, बहुत जी हो रहा हूँ। वो तो तेरे आले छोरे दानी बणे हांडैं, अरे बहोत लाट साहब बण हांडै वो छोटड़ा। उनने भी बुढ़ापा में कोनी देखांगे के ये दिन? उनका भी औलाद आगे, उनका भी ये दिन आवेंगे। भाई, जिसी तेरी गैली कर रहे हैं वे। पाळे पोसे, काळे आड करे। तेरी आज ताईं कितनी कमा कर दी? कमा कर दी यार, तू भी कमा कर दा। मेरा बापू बताना रे। रै तन्ने ये दिन देखने पड़ गए हैं। म्हारे तो टूकां के लाले पड़ गए भाई। चल ताऊ, ओड़ा खेत में झोपड़ी में रोटी ले रहा हूँ टिप्पन में, खा लिए अर सोइए। ना भाई। ना, नाटै ना यार, जाड्डा में कुकर रहेगा तू। ये सब बतरा दे, यार कटनी मुश्किल हो जाएगी, जाड्डा मा रै यो बुढ़ापा। भाई, काट लूंगा मैं। तन्ने वो मार देंगे छोरे। ताऊ, मन्ने के वो जीता मार दें, तू चिंता ना करे। चल खड़्या हो। भाई, देख लिए संदीप, कदे तेरे ऊपर उलाहना हो जाए। और जब छोरां ने न्यू बेरा पड़ गया बाबू उड़ा था, तो तन्ने भी कहेंगे और मन्ने भी कहेंगे, भाई, मेरे पै कोनी सुनी जा। इतनी वो सोचैं रे, ये करम करैं कोनी रे। इसा प्यारा बाप लागै उन्हें, हैं? तू देखी जागी, भी चल। चल तो। अरे। राकेश, ओ राकेश, अंदर आओ। आ जा भाई, तुम भी आ जा। के होते हैं? बताऊंगा भाई, बैठ। बैठ गया भाई। भाई, मैं करूँ थारा बंटवारा। बंटवारा? हाँ। सही है बाबू, वा रोड वाली जमीन मन्ने दे दियो। के बात है, तू घणा चिकड़ा है? रोड वाली जमीन तन्ने दे दियो, मैं उड़े टिब्बे में पड़ूंगा तो जाके। फिर उड़े फालतू ले लिए तू। मैं ले लिए ना फालतू, तू के घणा जाम राख्या है, मैं कोनी इसकी औलाद है? समझा बाबू इसने। समझा रखा है, बड्डा हाथ मुंह तले आ गए। ये बात है इसकी तो, इसने बोलने का ही कोनी बेरा, किसका के बोलना, के नहीं बोलना है। भाई, बोलने का जिसा तन्ने बेरा है अर इसा इसने बेरा है, वो तो मन्ने बेरा है, कौन किस तरह बोल रहा है, समझा? मैं बताऊंगा ये बात, मैं समझाऊंगा। सरपंच साहब। हाँ। ले भाई, कुर्सी ले भाई की। चाचा, किस तरह? भाई राजपाल। बैठ जा। आगे नै ले भाई। हाँ राजपाल, के बात सै भाई? भाई, बात क्या है सरपंच साहब? बात न्यू है मेंबर जी। हाँ जी। या जमीन किसकी है? जमीन आपकी ए है। क्या रानी? आपकी है, या के बुझण की बात है? के बुझे तू? हाँ सरपंच साहब, यो ढूंढ। यो भी तेरा है। तो मैं इनका फैसला न्यू करवाऊँ था, इनका बंटवारा करवाऊँ था। आगे इन दोनों ते न्यू पूछ ले, बैठे सैं। भाई, 15 दिन इस ढूंढ में कौन रहेगा पहले, अर 15 दिन पाछे इस ढूंढ में कौन रहेगा? या के बात करे है तू? न्यू कुकर बोलो बाबू? 15 दिन कित जावांगे हम? ये टाबर कित जाएंगे? मन्ने नहीं बेरा, कड़े जाएंगे, कड़े नहीं। कित जावांगे? राजपाल, या के बात करे है तू? इन सब बावली की बात करे। सबके इन बालकां का है। मैं बात सरपंच साहब सही करूँ। भाई, म्हारी तो समझ में। ये भी बैठे हैं मौजूद, पूछ लो इनते। के बात सै रै? ये ढूंढ में पहले 15 दिन कौन रहेगा, उसे ने रखूंगा म्हारे। राकेश, के बात सै रै? के हो गया तेरा बाबू? बुझ लो, आप ए बुझ लो। कित जाएंगे, बाहर कित जाएंगे? अरे छोरा तो गाल छान नहीं हो सके, तमने बेरा कोनी है। राजपाल, मन्ने बता के बात सै। ताऊ, बता इन्ने। मैं सरपंच साहब कोनी के? बतावे। पूछेगा? बता, बता। के बताने की बात सै, कोनी सरपंच की ना चलो, कोई इसी आगड़ी बात ना करे, खुल के बात बता, फैसला करांगे। सरपंच साहब, इन्हें न्यू पूछो, मैं बांट लिया इन दोनों ने। तो बांट दिया? इन दोनों ने मैं बांट लिया। और एक दिन इसा आया है। मन्ने गितवाड़े में बैठ की ने अर बिस्कुट खा की रात काटी, अर भला हो उस छोरा का जो मन्ने उड़े ते ले गया रात ने अर आपकी झुपड़ी में सुआया ही ना। अरे निरभागो। पूछ ले ले इन ते। यो बात के कर रहा? चाहिए। राकेश, यो तो बालक सै मान्या, तू तो समझदार था रे। हैं? सरपंच साहब, एक रात का बोझ हो गया था यो इनका? आखिर में इनका बाप था, भगवान का रूप था इनका। दोनों नालायक। पूछ लियो, मैं किन गंदा कोनी, मेरे तो बीती जो बताई है मन्ने। तेरी बात समझ गए। राकेश, ये तो हम आज बाहर आओगे के? और दूसरी बात भाई, मान लो तम हरिद्वार जाओ हो, किते जाओ हो, जाणे की जरूरत कोनी, इनकी सेवा कर लो। चरणां में इनका तीर्थ स्थान है। धरती खुरचो हो दोनों, बोलते कोनी। या नीचे ने गुद्दी क्यों करे, ऊपर ने कर ना। काळे हाट पेले थे मन्ने, कमा की धरती कितनी खेत बधाई। हैं? राजपाल, हमने तो खूब देख्या है मेरे। और मेरी दो रोटियां ना तोड़ी इन दोनों ने। ए मेरे यार, अरे जवानी में थारी माँ मर गई थी, इसने कुकर पाले हो, इसे ने बेरा है। हम तो कह्या भी करते, राजपाल दूसरा ब्याह करवा दे तेरा। बोला, ना भाई, मेरे तो दो बालक सैं, इन्हें भी तोड़ लूंगा। और तमने यो करया। अरे माँ बाप का सहारा हो औलाद, अर औलाद न्यू करने लग जाएगी। इतनी ना सोची तो कोनी सरपंच साहब। ना वे राखे। भाई, ये कोनी सोचे संदीप। सरपंच साहब, यो फैसला कर दो बस। राजपाल, बात सुन, ये बालक सैं, सबकी उम्मीद ने कहा, आपां ने गेल लेके जाना के? इन दो पर मैं एक को लूटिया, इन दोनों मानो टूंगा हौसला भाई। या तो बस भाई, यो मन्ने फैसला चाहिए। राजपाल, या बात तो होंदी आई, कुआ सारा गाम ने प्या दे है पाणी, वो कुआ किसे भी कोनी भरा, या तो होंदी आई, ठीक सै ना? अर भाई, दरखत सै तू, दरखत पर तो धूप पड़या ए करे, छाया तन्ने रखनी पड़े इन बालकां ऊपर, ठीक सै ना? ये तेरे हैं मेरे यार। और राकेश, तू बड्डा है, बड्डा वाले काम कर। यो तमने के करया रे? बुड्ढा आदमी बांट दिया तमने। रे, दो रोटियां ना लाड़ेगी रे, इनने मेरिया पे, दो रोटियां पे। बाबू। हाँ। तू माफ कर दे। मने माफ कर दे बाबू, मेरे ते गलती हो गई थी। इब मने बेरा पाट गया। आप तो मेरे बाबू बण गए, पर मैं आपकी बेटी ना बण पाई। आगे ते मैं इसी गलती ना करूँ बाबू। बाबू, मेरे ते भी बहुत बड़ी गलती होगी, मने भी माफ कर दो। माफ करण के थारे कर्म तो कोनी, फिर न्यू करूँ हूँ। राजपाल, करने पड़ेंगे। हैं? बालक सैं भाई। तड़के का, हाँ, भूल्या सांझ नै घर आ गया है। राकेश। तड़के का भूल्या सांझ नै घर आ गया तो उन्हें भूल्या ना समझ बेटा। इब भी तुम सुधर जाओगे तो अपना घर बस जाएगा। ना बाबू। हैं? म्हारे अक्ल लागगी, बेरा पाट गया हमने। बेटा, बंधी बुहारी है ना, ईंट ने हूँज दे, और एक सींख ने कौन ठा सकती है? कुणबा बांध के रखोगे ना, जब बगर डाट्या करें। आगे ते कोई मौका नहीं मिलता बाबू, हमने माफ कर दे। भाई, बड्डे तो माफ ए करने की होया करें, हैं? अर मैं तो थारे अक्ल लगाणा चाहूँ था, अर अक्ल मन्ने बढ़िया ढाल लगा दी थारे। आगे और भी सुनेगा, कोई देखेगा ना, वो अपने माँ बाप ने नहीं दुखी कोई करेगा। इस स्टोरी के माध्यम ते थारे यह बताना चाहवां थे कि कदे भी अपने माँ बाप ने दुखी ना करो। माँ बाप सूरत पूरा करो। और अपना एक सरपंच साहब बताओगे। अर भाई, बात सुन लो, जो माँ बाप की सेवा कर जाएगा ना, उसने हरिद्वार या किते भी तीर्थ पर जाने की जरूरत नहीं है। इनके चरणां में स्वर्ग है। अगर तुमने स्वर्ग में रहना है तो इनके पांव धो-धो पी लो, इनकी सेवा करो। माँ बाप ते बढ़ के कोई भी तीर्थ या कोई भी धाम नहीं है। जय हरियाणा, जय हरियाणा।